Nɔ ɖija kókó ɖe, o kpé nɔ si nɔ ní. Nǔ e Dah Akpɔnɔ ka ná ɖɔ nú hwɛ sɛ́ ná lɔ bɔ a mlɔ jí, nyɔ̌nu agbaya ɖésú wɛ nú we a? Agbaya, bɔ agbaya hwɛ tɔn ɖo Aja ɔ́, é ɖo biba wɛ, é sɔ́ ná mɔ kpɔ́n gbe. Bon visionnage. Bon, ntɛ́ ná avǐ ya ɖe din wɛ? Asú kú dó we a? A ka yi din, yě yí asú towe ɖo réseau jí? Mi ɖíe, hansinɔ lɛ́ɛ ɖíe, un ɖe mlɔ́ xá mi a? Mi sísɛ́ dó wɛ bléblé, vǐ e dǒ kpɛ́ é ɖɔhun ɖo fínɛ́ nɛ́. Bɔ mi ɖě din ɔ́, hwɛ mɛ̌ gbe hwɛ tɔn, Aja mɛ ɖé sɔ́, hwɛ sɔ́ sín ji han wǎnyí sín han ɖagbe. Éǒ, nǔ e jijɛ wɛ lɛ́ɛ ɖe dó han mɛ bɔ gbɛtɔ́ se ǎ. Bɔ gbɛmɛxó gbɛmɛxó jɛ́n hwɛ nɔ wǔwí ɖɔ ɖo Ajagbe bɔ é bó ɖó nu champion wú, ɖó dětíntɔ́, bó ɖó nu kplɛ bɔ é bó ɖo fínɛ́ bó nǔ ɖe ba blɔ́ fínɛ́, bɔ mɛ e ná conseiller ɖěbǔ ɖé ɖo Aja énɛ́ ɔ́ ǎ. Bɔ Dah Xwedodo jɛ́n nyí hansinɔ Aja tɔn kpo nɔ xóxó a? Hwɛ nyɔ̌nu, bɔ mi ná ɖo parrain lɛ́ɛ sɔ́ dɔ́ wɛ, ma ɖe kɔn, ma ɖo parrain lɛ́ɛ bǐ gɔ́n dɔ́ wɛ bɔ mi sixú ji han ɖagbe ǎ. A jínjɔ́n ayǐ din bɔ avǐ ya nú mi yě mɛ ɖé mɛ ya campagne towe. E ba sí ɖe han jɔ han tɔn ǎ, bɔ han ɖokpó ɔ́ jɛ́n a nɔ jijɛ gbɔn pó, jɛ́n jí mɔ ɖé ba nyɔ jagán agbadé fɛ́ ɖɛ́ wútu we ɔ́. Éyǎ, lɛ́ ji ɖé mí nyí nǔɖé. Joyeux, bénissons le Seigneur. Ée nyɛ Dah Akpɔnɔ ɖɔ jí aziza Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ, mi kún nyɔ́ han ji ó, mi kún tunwun cí ó. Ɖěe adoration e nɔ tɛ́ tó lo nɔ xwí nɔ xwí ɖɛ̌ lo nɔ ji wɛ é, mi ɖo adingban wɛ. Mi mɔ Togán yi ayǐ bó nya. Adǎgánlin ɔ́ ɖɔ gbeɖé, kijakija ná gló bɔ lɛtɛ ná gló, wá ji ɖé, mí ná yége, mí ná kpa Mawu ɔ́ susu tɔn. É ɖíe challenge nú président xóxó ɔ́, challenge ní yi yɛ gbo, mi kpɔ́n mɛɖaxó ɔ́ bó gintalisɛ. É tunwun nǔ bǐ có ɖu gǎn towe fí. Adǎgán nyɛ, président, mɛɖaxó tete mɛ, mɛɖaxó ɖé mɛ. Gintalisɛ mɛ, lo ɖo Mawu ɔ́ kpa susu tɔn. É ɖɔ kijakija ná gló bɔ kijakija ɖě ɔ́ ná gló bɔ élɔ́ ná gló, wá ji. Mi wá nɔ mi gúdo ɔ́, mi wá lě nú mi bɔ mi gán lɛ́ gɔn. Kɔ́ yi kɔnu, ma ɖó wá ji ɖé, mi gbɔn challenge ní yɔ yi yɛ. Togán yi ayǐ bó ná adǎma cí ɔ́. Enveloppe 9000 francs, kótókú 9 wá amǐsa sɔ e wá yi é. Bɔ sɔ énɛ́ ɔ́, un ɖɔ sɛ́ dó mi ɖɔ égbé ɔ́ zǐn dó ná ɖe mɛ bǐ 900. Kótókú 9 sɔ tɔn ɔ́ mɛ ɖěbǔ ná ǎ. Nǎ sɔ́ kɛ mi gbeɖé ǎ. Có mi a kú ǎ. Nǎ sɔ́ kɛ mi gbeɖé kpɔ́n ǎ, ɖó mi si. Parfaite Gbanamɛ tɔn, hwɛ ka nɔ kpɔ́n hwɛɖée ganjí a? Anǔ ɔ́ bló wɛ, a nɔ kpɔ́n nǔkpɛ́n mɛ a? Kpɔ́n ɖé a ɖě wú, a jɛ jeké dó nǔ ɔ́ mɛ bɔ kwɛ́ tóbútóbú e hwɛ ɖě tun, é ɖo toví lɛ́ɛ sí ɖo Benɛ́ɛ fí, ayǐkúngban élɔ́ jí ɖo fí din. Bɔ é ma kpé hwɛ ǎ bɔ hwɛ lɛ́ ɖo avǐ ya dó 900 nu kabǐ 9000 nu wɛ din, bɔ è ma ná zǐn dó, amǐsa hwɛ tɔn nɔ besoin zǐn dó. A mɔ ɖě a cí geyan geyan lá bó lɛ́ sɔ́ fu lá kplá bó wá xwe yǐ gbe ɖɔhun wɛ, kpɔ́n ɖě a cí, kɔ́tanɔ, kpɔ́n ɖě a cí zǎngbetɔ́ ɖɔhun é. Ba nɔ ɖa awɔntín geyan ɔ́ xwixwe kpɔ́n we gbe ɔ́ nɔ mlɔ́ dě kɔn fínɛ́ mɔ nǔ ɖe ba bló. Nyɛ ɖo, nyɛ Dah Akpɔnɔ din ɔ́ ɖo Gbanamɛ ɔ́ din. Nɔ agɔn nɔ bɔ ná mɔ we bó ɖɔ dě bó ɖɔ mɔ̌ we gé, mɔ̌ we gé wɛ ná nya nú we. Kɔ́ towe, hwɛ bɔ dame lɛ́ɛ bǐ ɖo Benɛ́ to mɛ fí. Bɔ nǔ ɖe ma sɔ́ sisa nú mɛ wɛ, mɛ ná gbɛ́ asú é gbɛ́ asú, mɛ ná gbɛ́ asi é gbɛ́ asi é ɔ́. É ɖɔ nǔ ɖěbǔ wa ɖo ayǐkúngban élɔ́ jí, ayǐkúngban élɔ́ sacré wɛ mɛ. A nǎ sú có kú mɛ, nǎwe lɔ. Nǎwe kanyalá mɔ̌nɔ élɔ́, a nǎ sú có kú mɛ. Bɔ hwɛ nyí Mawu bó jɛ te lɔ ya da asú, kplɔ́n da ankó, hwɛ mɔ Mawu da ankó xá mɛ ɖé kpɔ́n a? Kanyalá mɔ̌nɔ.